जय बाबा री। का नाना यार, आरामबो लई लां कई। अरे, सालता सालता थाकी ग्या है। अरे, 2 दिन में पोंची जावांगा। अबे ज्यादा उतार करा की जरूरत कोनी है, अबे तो मेरे अबे। का रे लाड़ी, कई रामबो लई री काय? थारी उमर में तो मूं 100 किलोमीटर सालतो। हाल तो आपी 20 किलोमीटर ही साल्या आज तो। रोज आपी 30 किलोमीटर थी कम नी साली रे। कई रामबो रामबो कर री है। अबार तो पासे भंडारा वाला ने सा पाई आपाए ने, अतरी देर में रामबो लेवणो है। 2 किलोमीटर सालिया ही कोनी हाल तो अबार। ओ काकसा, थां तो पुरानो घी खाई रख्यो। माए क्या अबे हऊ घी मले, डब्बा को ने तेल ने सब मिलावट वालो मल रियो माए तो। अबे थाकी अतरी उमर थोड़ी जीवांगा मी कई। थाकी जावा अबे, थोड़ो घणो साला तो गोड़ा थाकी ग्या अबे। ये देखी ले पासे, थारती भी दानी दानी डोकरिया साली री है। थारी उमर ने वणा की उमर में 10-10 साल को अंतर वेगा। हैं? वणा के हंडे वई जा। ने जे रामदेव जी बाबा की जे करती करती सालो, टेम पार वई जागा अद्दी अद्दी। ओ सलई तो जातो, पर पासे भंडारा वाला ने दाल बापला खवाड़ दिया ने सा पाई दी ऊपर थी। काकसा, मूं तो नींद आई री देखो। दाल बापला खाया बाद को सलई रो कई। ये तो अतरी साली मूं। अरे थोड़ो रामबो लई लो, आधाक घंटा को। अरे काकसा, आज तपी भी घणो रियो है, पाणी क्या वरी रो है, ठंडो रेतो तो हऊ बग सालता। अरे थाकी में भाई, थोड़ी देर रामबो लई लो। हाँ, ये लाड़ी के माथा पे वजन भी है, जो वजन थी थकावे हद्दी। का रे पीरिया, तू जवान मोट्यार सोरो, थेलो तो लेणो सावे, था भाई पे दी के, हैं? थेलो ले वणती। अरे, रामदेव जी महाराज ने हमारे 8 दन ती कई तकलीफ नी आवा दी ने कणके ही कई मातो न दुखवा दियो हंडे वाला के। ने आज भी मूं तो हऊ ज हूं, खाली थोड़ो सो मारे पग कई उसो निसो पड़ी गयो भाटा आटा पे, तो थोड़ो सो दुखी रो है, तो भाई जावा रामबो लांगा तो हऊ वई जागा। अशी कोई तकलीफ वाली बात कोनी, सालांगा काकसा हाल तो। हाल तो 20 किलोमीटर साल्या, 20 और सालांगा आज तो। देखी बाबा की महिमा, जिमाड़ा वाला हाथ जोड़ी जोड़ी ने, हाथ खेसी खेसी ने जिमाड़े ने सा पावे, हैं। देखो तो खरी, आपणे घरे तो कोई पामणो आई जाओ तो टेम पे सा ने पाणी नी पूछा आपाती। ने या जतरा भी यात्री जई रा है, भंडारा वाला अरे पलका ने पावड़ा विसई विसई ने वणाए बुलई रा है ने पंखा में बेवड़ रा है। माननी पड़ेगा, कई बाबा की महिमा हो। बाबा की महिमा तो बाबा जाणे। अतरा राम रसोड़ा लागी रा है, अतरा लोक सेवा में लागी रा है। कणे ही भूको नी होणो पड़े। जो भी रामदेव जी के नाम थी साली रो है, वणे फूल फाट भोजन मल रियो है ने बड़ो प्रेम थी मल रियो है। और 8 दन कतरा निकरी गया, ये मालूम ही नी पड़िया। अरे, मूं दूसरी वखत आई रो हूँ रामदेवरा पग पैदल। रामदेव जी, मूं 25 साल को तो न जदी आयो तो मूं। ने अबे ठेठ 82 साल की उमर में अबे आयो हूँ। अबे ही बाबा ने मारे कदी गोड़ो तो ठीक, माथो न दुखवा दियो 8 दन में। कई महिमा है बाबा की हो। रामदेव जी घणी महिमा हो काकसा। राते 4 बजे उठी ने साला, तो आपा थी पहला और यात्री सालवा लगी जावे यात्रा वाला। अरे रोड तो 1 सेकंड ही खाली नी मल रियो आपाए। कतरा यात्री जई रहा है, कतरा दर्शनार्थी जई रहा है। अरे मेरा में जई रहा है, बाबा का दर्शन करेगा ने कई आनंद देना के सबके हंडे वास्तव में। अरे हर साल आवा को मन करे, पर दुनियादारी थी टेम नी मले आपाए, तो आवा कोनी। 2 दिन और तो जावा में लागेगा ने, 2 दिन वहीं रुकांगा। भादवाई बीज आवा वाली है, भादवाई बीज को मेरो पड़े, ने भादवाई बीज की कई भीड़ लागे ने कई दर्शनार्थी आवे, देखवा को है, देखवा। और रुणीजा में भादवाई बीज पे तो वहां रही जाओ, असो लागे जैसे भगवान के मेरे स्वर्ग में ही है आपी। दर्शकों, मी तो रामदेवरा रुणिजा जई रहा है ने आप सबे निमंत्रण है राम रसोड़ा की तरफ थी, पेट्रोल चौराहा सुवासरा, बालाजी मंदिर के सामने। 17 सितंबर 2023 को 4 बजा, शाम को 4 बजा बालाजी मंदिर के सामने भंडारो है और महाआरती को लाभ लेनो है यहाँ पे। और सबे सपरिवार आरती में पहुंचनो है और प्रसादी लेने जानो है। अरे आप सबे आनो है सपरिवार आरती और भंडारा में, अपने गांव नगर को काम है।